برطانیہ ءِ ملکہ الزبتھ دوم 96 سال ءِ عمر ءَ بیران بوتگ۔ برطانیہ ءِ ملکہ ءِ مرگ ءَ 10 روچ ءِ پرس دارگ ءِ جار جنگ بوتگ۔ ملکہ برطانیہ ءِ بیرانی ءِ رند شہزادہ چارلس برطانیہ ءِ نوکیں بادشاہ بوتگ ءُ ڈچز آف کارنول کامیل ءَ ملکہ ءِ بستار رسیت۔ ملکہ ءِ کل ءُ کسارت لندن برج آپریشن ءِ خاصیں منصوبہ ءِ درچ ءَ ادا کنگ بیت ءُ دنیا ءِ دراہیں ملک ءُ ملکانی سروکاں ملکہ برطانیہ ءِ بیرانی ءَ دلپدردی درشان کتگ۔ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی ءَ ملکہ الزبتھ دوم ءِ بیرانی ءَ دلپدردی درشان کتگ ءُ گوشتگ کہ ملکہ برطانیہ ءِ بیران بوگ ءَ پد آئی ءِ ہاروکی جاہ ءِ پر کنگ باز گرانیں کارے۔ ملکہ برطانیہ ءَ دوم رند ءَ پاکستان ءِ دورہ کتگ بوتگ ءُ گوں پاکستان ءِ مہلوک ءَ آئی ءَ مدام وتی مہر ءُ دوستی درشان کتگ بوتگ۔ صدر عارف علوی ءَ گوشتگ کہ ملکہ الزبتھ دوم ءِ نام راجدپتر ءِ تہا گوں تلئیں لبزاں نبشتہ کنگ بیت۔ قانون ءِ بنجاہی وزیر رانا ثناء اللہ ءَ گوشتگ کہ بیگواہیں مردمانی جیڑہ گیش ءُ گیوار کنگ ءِ جہد کنگ ءَ ایں، بندش جتگیں گلاں آئین ءِ درچ ءَ گپ کنیں۔ مزن وزیر شہباز شریف ءِ کڈنی ءَ پد کوئٹہ ءَ گوستگیں 2 ماہ ءَ زہرشانی کنوکیں بیگواہیں مردمانی کہول ءِ مردماں گوں آہاں گند ءُ نند کتگ۔ بلوچستان ءِ سروزیر میر عبدالقدوس بزنجو ءَ گوشتگ کہ بیگواہیں مردمانی جیڑہ گیش ءُ گیوار کنگ ءِ واستہ باز بر ءَ جوڈیشل کمیشن جوڑ کنگ بوتگ ءُ بلے کس پیش نہ بوتگ۔ ما لوٹیں کہ اے جیڑہ گیش ءُ گیوار بہ بیت ءُ اے بیگواہیں مردمانی کہول ءَ ریلیف بہ رسیت۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ چیئرمین عمران خان ءِ ہلاپ ءَ توہین عدالت کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ ءِ چیف جسٹس اطہر من اللہ ءِ سروکی ءَ کیس گوش دارگ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ ءَ پیسریگیں مزن وزیر عمران خان ءِ پسہ رد کتگ ءُ 22 ستمبر ءَ فرد جرم جنگ ءِ فیصلہ کتگ۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ سروک عمران خان ءَ گوشتگ کہ ما انچو پولیس زندگی ءَ نہ دیستگ، انچو لگی کہ ما کلبھوشن یادو ءِ آمید گس ءَ آرگ بوگ ءَ ایں۔ اگاں ما جیل ءَ شتاں، گیش ہترناک باں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ ءِ دیما رسانکدراں گوں تران کنان ءَ عمران خان ءَ گوشتگ کہ سرکار ءَ دیریں منی دزگیری کنگ ءِ پلان جوڑ کتگ، زانگ بہ بیت کہ سرکار ءَ چیزے ترس است۔ استی ہور ءُ ہارانی سبب ءَ بیلہ ءِ دمگ موضع ڈان شمالی ءَ موسو والہ ءِ بند ءِ کٹاؤ ءِ سبب ءَ آبادی ہترناکیں دیمپان بوتگ۔ بازیں لوگ ہار ءِ سبب ءَ تباہ بوتگ اَنت۔ دمگ ءِ مہلوک ءَ گوں سرکار ءَ لوٹ کتگ کہ کٹاؤ ءِ دارگ ءِ واستہ گامگیج زورگ بہ بیت۔ سانگھڑ ءِ دمگ محمد امین چانڈیو ءَ استی ہور ءُ ہار ءَ تباہ کتگ، سرجمیں میتگ آپ ءَ گپتگ ءُ مہلوک ءِ مزنیں کچے پہریزی جاہاں سر کنگ بوتگ۔ مہلوک ءِ گوشگ اِنت کہ اے دمگ ءَ اوشتاتگیں آپ کشگ بہ بیت۔ دومی نیمگ ءَ سانگھڑ ءِ دمگ محمد بچل جمالی ءَ ہم استی ہور ءُ ہار ءَ سک باز اثرمند کرتگ، سرجمیں آپ بکتگ ءُ مہلوک ءِ مزنیں کچے ڈن ءِ سر ءَ کپتگ۔ آ نہر ءِ کش ءَ نشتگ اَنت ءُ مہلوک ءِ کمک ءِ راہ چارگ ءَ اَنت۔ کلات ءِ پولیس سٹی تھانہ ءَ ڈیٹونیٹر ءِ بن ءِ در آہگ ءِ سبب ءَ تراک، تراک ءِ سبب ءَ پولیس ءِ دو ملازم ٹپی بوتگ اَنت۔ ٹپی بوتگیں دوئیں سپاہی اسپتال ءَ سر کنگ بوتگ اَنت۔ بنداتی طبی کمک دئیگ ءَ پد آ کوئٹہ ءَ ریفر کنگ بوتگ اَنت۔ سیلاب ءَ پد گنڈی پل ءِ ٹریفک ءِ واستہ پچ کنگ بوتگ۔ کوئٹہ چہ اسلام آباد، ژوب ءُ ڈی آئی خان ءِ راہ ہم بحال بوتگ اَنت۔ اے پل ءِ سر ءَ تنیگت ءَ سبکیں ٹریفک ءِ واستہ پچ کنگ بوتگ۔ پل ءِ سر ءَ 40 ٹن وزن گوزگ ءِ اجازت دئیگ بوتگ۔ تنیگت ءَ 40 ٹن ءَ گیش وزنیں ءُ برادری ٹرک ءَ اے پل ءِ سر ءَ چہ گوزگ ءَ مکن کنگ بوتگ۔ ملک بھر کے تمام صوبوں بشمول وفاق و آزاد کشمیر، وہاں کے اساتذہ اپ گریڈ ہو چکے ہیں۔ واحد پسماندہ صوبہ بلوچستان، اس کے اساتذہ کو بنسبت ان کے زیادہ ترجیح دینا چاہیے تھا۔ یہاں پہ چند ایک بیوروکریٹس ہیں، وہ شروع دن سے اساتذہ جو مسائل اور اس کا جو عمل درآمد ہے، اس میں مشکلات پیدا کر رہے ہیں، روڑے اٹکا رہے ہیں۔ وہ انتہائی، ہم اسے تعلیم و اساتذہ دشمن بیوروکریٹس کے نام سے مختلف بیانات دیتے ہیں۔ بلوچستان ٹیچرز ایسوسی ایشن ءِ نیمگ ءَ چہ مرگ ہڑتال ءِ سرا نشتگیں استادانی جاور نگیگ ءَ، آہانی گوشگ کہ لہتے بیوروکریٹس ٹیچرز ءِ واستہ اڑاند ودی کنگ ءَ اَنت ءُ بلوچستان ءِ نظام تعلیم اے دگہ صوبہاں چہ باز پشت ءَ اِنت۔ زہرشانی کیمپ ءَ نشتگیں استادانی کسی بلڈ پریشر گڑا کسی ءِ شوگر ءِ آماچ اِنت۔ ایسے ہے، ادھر کوئی ٹیکس جو اسلام آباد والا لگاتا ہے، وہ تاجروں سے کوئی مشورہ نہیں کرتا ہے۔ افغانستان سے جو بھی مال آ رہا ہے ادھر، یہ بلوچستان جو ہے، ادھر نہ کوئی زراعت ہے، نہ کوئی کارخانے ہیں، ادھر جو کاروبار ہے، وہ خالی امپورٹ ایکسپورٹ پہ۔ اگر امپورٹ پہ اتنا زیادہ پابندی لگ جائے گا یا اتنا سختی ہو جائے گا، پھر لوگ مجبور ہو جائے گا، گریزی کی طرف جا رہے ہیں۔ پھر گورنمنٹ کے بھی کچھ نہیں ملے گا اور مال بھی آ جائے گا۔ ہاں، ابھی تاجر بھی پریشان ہے اور گورنمنٹ بھی کچھ نہیں ملے گا۔ یہ بقایا مال سب جو ہے غلط رستوں سے آ رہے، مال کم نہیں ہوا، مال مکمل آ رہے۔ افغانستان چہ در آہگ بوتگیں خشک نیوگانی سرا ریگولیٹری ڈیوٹی جنگ بوتگ کہ ایشی سبب ءَ تاجراں گرانی نیاد ءَ نوں میوہ جات سر بی۔ کوئٹہ کسٹم کلیئرنس ایجنٹ اور صدر انجمن ڈرائی فروٹ ایسوسی ایشن ءِ کہ عبداللہ احمد شاہ ءِ گوشگ اِنت کہ اسلام آباد والا ٹیکس جناں، ساری ءَ مشورہ نہ کناں، پدا ہمے تاجر شکی نیمگ ءَ رواں۔ کئی بار ہم نے اناؤنسمنٹس کی ہیں کہ جی اس نالے کو ختم کر دیں، چھوڑ دیں، کلیئر کر دیں، لیکن جب پولیس وہاں آپریشن کے لیے جاتی ہے تو آگے سے ریزسٹنس ہوتی ہے۔ اور جو ویپنز ہم نے ابھی آپ کو میں نے بتایا کہ آٹومیٹک ویپنز اور پسٹلز وہاں سے اور گولیاں، تو وہ انہوں نے ڈرانے کے لیے نہیں رکھی، وہ چلانے کے لیے رکھی ہیں۔ کسی کو گولی مارنا ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے، نہ ہمارا ٹارگٹ ہے، لیکن جو پولیس پہ گولی چلائے گا، جو قانون کو اپنے ہاتھ میں لے گا، تو وہ اگر اپنی جان سے جاتا ہے تو ہمیں اس کی پرواہ نہیں۔ کوئٹہ عوامی حلقہ پولیس و سی ٹی ڈی ءِ یکجائی آپریشن ءَ پد ڈی آئی جی کوئٹہ ءَ گوشتگ کہ سٹی نالہ ءَ پولیس ءِ چوکی جوڑ کنگ باں، دانکہ 24 کلاک ءَ پولیس ساڑی بہ بی۔ مئے چاگرد منشیات ءِ سبب ءَ بازیں جیڑہانی دیمپانی۔ منشیات ءِ زر ناشرکاری ءِ کارمرز باں۔ دومی نیمگ ءَ کوئٹہ ءِ لس مہلوک ءَ پولیس ءِ گامگیج ساڑتگاں و گوشتگ کہ پولیس وتی دائرہ کار ءَ گیش بکاں۔ کوئٹہ سے بات کر رہا ہوں نا، یہ کوئٹہ کے ٹریفک میں یہ سارا، جب اسکول چھٹی ہوتے ہیں نا، سارا دن یہ جام ہو جاتے ہیں نا۔ یہاں پر ٹریفک بہت زیادہ ہے، لوگ بہت تنگ آ چکا ہے نا۔ یہ پولیس والے یہاں پر بھی نہیں، پولیس ٹریفک والے بھی نہیں ہے نا، کوئی انتظامیہ ٹریفک کا نہیں ہے۔ یہ جو گاڑی سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے، ویسا کھڑا ہوا ہے، ٹریفک کو جام کر دیا نا۔ اس سے درخواست ہے حکومت سے کہ اس کا کوئی غم کھائے نا۔ صبح سے لے کر شام تک یہ ٹریفک جام ہوتا ہے نا۔ نہیں، پارکنگ کا انتظام نہیں ہوا ہے۔ اس پارکنگ، اگر پارکنگ کا انتظام ہوتا ہے، تو یہ گاڑی کیوں یہاں سائڈ پہ، روڈ کے کنارے پہ کھڑا ہوتا ہے؟ نہ ہی پولیس والا یہاں پر ہے، لوگ خود کام کر رہے ہیں بس۔ پولیس کا کوئی انتظام نہیں ہے یہاں پر۔ کوئٹہ ٹریفک ءِ نظام درگان درگون، ٹریفک پولیس ءَ ہچ نیمگ ءَ گندگ نہ بی۔ مین چوراہا بہ باں کہ مارکیٹ، کوئٹہ ٹریفک ءِ مہلوک عذاب جوڑ کتگ و ایشی سبب ءَ بیپاری ہم پریشان و تکانسر انت۔ سانگھڑ ءَ سیم نالہ ءِ ترکگ ءِ سبب ءَ 10 ءَ گیش میتگ آپ ءَ گپتگ انت، چریشی سبب ءَ دمگ ءِ مردماں نواب شاہ روڈ ءِ سر ءَ زہرشانی درشان کتگ و دگ بند کتگ۔ زہرشانی کنوک ءِ گوشگ انت کہ ہار ءِ سبب ءَ مئے لوگ و جاہ و مال و دلوت تباہ بوتگ انت۔ سرکار مئے نیمگ ءَ ہچ دلگوشی دئیگ ءَ نہ انت۔ جیکب آباد ءِ دمگ نواز جاگیرو ءَ ہار ءَ چہ اثرمندیں مردماں کمکی سامان نہ رسگ ءِ سبب ءَ زہرشانی درشان کتگ۔ اثرمنداں پریس کلب ءِ دیم ءَ ٹائر مان داشتگ۔ اثرمنداں گوشتگ کہ ہار ءِ سبب ءَ مئے لوگ کپتگ انت، بلے سرکار ءِ نیمگ ءَ انگت ءَ مارا ہچ وڑیں کمک دئیگ بوگ ءَ نہ انت۔ کراچی ءَ ہوار تیوگیں ملک ءَ ڈینگی کیسانی تہا گیشی آہانی۔ گوستگیں 24 کلاک ءِ نیام ءَ پنجاب ءَ 108، خیبر پختونخوا ءَ 106 و سندھ ءَ 91 نوکیں کیس رپورٹ بوتگ انت۔